Berapa pengikut aku kan, Celia? Hei, belum lain. Ada kepeng mau Mary itu di TikTok. Masak ini. Itu nanti. Araq luar negeri itu. Ndang je meapi. Dan selesailah cerita saya mah. Ini sudah letakkan aku lagi. Aku udah makan aku. Mate api di lasing. Ada masih ulin merang mati, ulin tu ada nasi. Dia nanya belek lah ya dia, sabar aja. Random. Ya ama bendek. Ada Yululila. Bukan anu, bukan, tapi itu perlu anu baru. Empat. Dia yang kafe, wong kajer kafe nani rumah makan tuh. Rugi wah Malindo, Malaysia Indonesia. Wong telang HP none seberak. Ulin nangis. Insya Allah, Masya Allah. Allah, Masya Allah. Nih, main, main. Dah. Makanan YouTube parah. Iya lah, sendama, anjir, ada kipas, yang garing-garing. Anu, bembe. Takang. Pokol beteran kan inilah. Iya, araq piring. Oh, ulang tahun. Tangan ama, malah. Masak aku. Araq ambuan? Mbe piring? Araq ambuan? Sembara api di koce, tapi ya. Kami jarang. Koce no dengan matang sempurna, lain-lain. Lamun ketebut no masak. Ya, paksaan, ya. Masak paksaan. Aku sekah. Untung ndeq telang pasar dia, ada Nurul. Idun. Kalau mulai ada pasar jadi idun. Main kami kata. Kan nama tadi ala mati. Apa? Lelen ke anu dulu pelakukan sama sekolah. Kita mana, Ri? Anu, Ri? Masih ada kan. Meleq loy aku jaq. Gede jaq aku nyambuk. Aduh, parah jaq. Heri, Mas, dia balik ke Heri. Amia, wah entah nama Amia. No, wan taben sedot jaq, cadangan sedot ni, ada kamu. Mai dengan sedotan. Apa gak sedot dah? Angka itu ditakan si Lia. Udah mana masak? Malah. Anu neq Hari kete, di. Hah? Anu neq Hari. Ada apa? Yang nama kalau sedang-sedang, macam-macam sedang. Ah, hello, tambalang.